हो थारी आरती उतारूं माई अम्बा, हो दुर्गा देवी जगदम्बा। थारी आरती उतारूं माई अम्बा, हो दुर्गा देवी जगदम्बा। सब भक्त हुण का आने वाली नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामना। माँ जगत जननी, माँ चामुंडा, भगवान सबका भंडार भरिया रहे, सबका दुख दूर कर दे। सब भक्त ना पे, अपना बच्चा ना पे माँ की असीम कृपा बनी रहे। नवरात्रि की सबका बहुत बहुत शुभकामना। मित्र हुण, आज हम छोटी सी कहानी बतई रिया है। कहानी है हमारी सरिता बेन, जो समाज सेविका बड़नगर की, उनने हमारे भेजी है। एक में हम बताएंगा कि लालच का वशीभूत कसे आदमी अइन ठगा है। ये आजकल देखो, एक बात याद रखजो कि जहाँ जितनी ज्यादा हरियाली रहेगी, वहाँ इतनो घनो जंगल रहेगो, और जहाँ जितनो बड़ो जंगल है, वहाँ इतनो ज हमारा प्राण का खतरा रहेगा। जितो घनो जंगल, इतना जान जाने को डर है। मित्र हुण, हमार थोड़ा सा पैसा में लालच बतई देन घर बैठे इतने कमाए। आज हम राजस्थान में देखी लो, वो पेंसिल बनाने की मशीन आला आया, अने लोग हुण के सपना बताया, और 10-15 हजार की मशीन 70-80 हजार में बेची दीन के पेंसिल हम खरीद लांगा। न लोग हुण ने जैसे तैसे नी, हमारी बई हुण नी माने, आर्थिक पूर्ति का पैसा दी दिया, भेला करिया हुआ पैसा दी दिया। दादा ना केन केन ने मशीन तो लीन आनी पड़ेगी। मशीन लीन आया और उना पैसा से हाथ धोई बैठा। बहुत सारा लोग हुण के, बई हुण के फोन आवे कि तम जो है कि इतना पैसा दी दो। अब भी एक नयो चैलेंज चली रह्यो कि खाली आधार कार्ड दो न लाख रुपया को लोन लो। आदमी आधार कार्ड खाली न लाख रुपया को लोन तो के मजा ही जाएगा यार। ये छोटा मोटा कर्जा काकड़ा दी दांगा, अने मामलो निपटी जाएगो। अन उनके से संपर्क करो, 2,500 रुपया ले लेवी। अभी हमारे से ले गया 2,500 रुपया। अन वी तो उनको बवंडर जो रहे नी, अपने घापा में लेने को, अपने बेवकूफ बनाने को, असा बनाए कि मतलब अपना से कईं सोचा ही नहीं। क्यों? क्योंकि अपने आँख पर लालच की पट्टी बंधेल रही। तो 2,500 रुपया ले गया ने के, "यार, तुम एक ये कागज लाओ ने, एक ये कागज लाओ ने।" 8 दिन बाद उनने तो फोन बंद कर लियो, तो लाख रुपया तो नहीं मिला, 2,500 है जो चली गया। तो कुल मिले ने कहने को यो है कि हमारे जहाँ ज्यादा लालच दिखे नी, वहाँ की जगह है नी, हाँ नहीं भरनो, नहीं तो कोई समझदार आदमी से, बड़ा बूढ़ा आदमी ना से पूछी लेनो, नहीं तो ये ऐसी कहानी ना जो हूँ सुनाई रही है, वैसी कहानी ना देखी लेनो, याद कर लेनो। और अगर अपना समझ में आई जाए तो दूसरा के शेयर कर देनो। यूट्यूब का ऊपर इंदर पटेल के वीडियो, आपको न म्हारा गुरुजी ने म्हारे नवो नाम दी दियो, आज से मालवी गुरु। अरे कह, तू तो मालवी घणो अच्छी बोले यार, तू तो मालवी गुरु है रे। तो मित्र हुण, यो म्हारो नवो नाम कसो लग्यो, तमारे यो भी बताओजो कमेंट में। अब भैया, मामलो वियो यो कि एक बा का तीन छोरा ना, अने तीनी मजे में काम करे ने काम चले। अब बा के धीरे धीरे बा बूढ़ा हुई गया, बा को बोलनो चालनो बंद हुई गयो। सवेरे रोज आंगणा में बा की खाट लाखी दे, अने वहाँ की जगह जो डोरबेल बन दिया उनका। अब अपना किसान ना का यहाँ तो योज मामलो है, थोड़ो ऊंचो ओटलो ने आगे ढोर बंदिया ने रोज को योज मामलो। अब एक दिन साहब बा ने ऐसे एक छोरो आयो ने उका सामने इशारो करियो, अब बोलाई तो है नी। अने भैया, और छोरा के तो लालच की पट्टी बंधी थी। छोरा ने क्यो कि यार, बाबूजी तो धन बतई रिया यार। बाबूजी को आखिरी टेम ही क्यों दिखे यार, ने बाबूजी ने दिखे धन गाड़ी, बाबूजी धन बतई रिया यार। तो घर में गयो ने उकी लाड़ी के क्यो कि बाबूजी धन बतई रिया यार। तो क्यो कि नहीं हो, तम जल्दी पूछो उनसे। तो क्या पूछूं, कि हूँ कौन, वे हाथ से इशारो करी रिया है, पर कई बतई नहीं पई रिया यार, कई करां। अने इतरा में वो भीतरे गयो, उकी लाड़ी बाई से विचार करी रियो, अने उको दूसरो भाई इयो, तो वी डोकरा बा ने उके भी असो इशारो करियो, तो वो जावा लागो ने इतरा में वो इयो, देखे, "यार, दा, ये कई है यार, माजरो यार।" तो के, "बाबूजी कई बतई रिया?" तो के, "यार, बाबूजी तो म्हाके दिखे, दादा, धन बतई रिया रे कि धन गाड़ियो इनने, पर सही साट पूछणो है यार इनसे, तो कई करां।" तो तीसरा भाई का फोन लगईन बुलायो, "जल्दी आ रे, देख बाबूजी धन बतई रिया है, अने हमार बताएगा तो हमारो ज रहेगो हो, थारे हिस्सो नी दांगा, तू आतो ही तो आई जा।" तो तीसरो भाई भी खेते चारो काटी रियो थो ने भागो, बाबूजी धन बतई रिया है, तो भागो बापड़ो। अब भागो, तीनी भाई भेळा हुई गया ने बाबूजी अभी भी हाथ लंबो करे, अन यूं माथा हाथ के कई तम समझी नी रिया है, वी यूं करे ते वी यूं सोचे कि बाबूजी की रिया, क्यों देर करी रिया, म्हारा जम का दूत न्याज बैठा। अब भाई धड़े एक डॉक्टर है, तो डॉक्टर के बुलायो, अने के, "भैया डॉक्टर, तू खाली इनके एक बार बोलई दे यार, जैसे तैसे यार, तो थारी जो भी फीस होगी हम दांगा।" डॉक्टर ने क्यो के 500 रुपया लूँगा हूँ। अन डोकरो न्यू कहे कि इका मत को यार, तो वी यूं कहे, "डॉक्टर साहब को मालूम पड़ी जाएगी कि धन कहाँ, ती दूसरा के की देगा, बाबूजी न्यू की रिया है।" लालच की पट्टी, कोई कई भी कहे, हमारे समझ में नहीं आए। तो पर छोरा हुन ने डॉक्टर क्यो कि खाली एक बार बोलई दे। डॉक्टर ने एक इंजेक्शन लगायो, के 500 रुपया में इनके एक बार तो जैसा तैसा बोलई दूंगा। कई यूरिया खाद को अच्छो इंजेक्शन दियो, नहीं मतलब टॉनिक को, कई मालूम कई को। अन बाबूजी बोल्या, तो बाबूजी बोल्या, "अरे नाश मिट्या ना, हूँ तमारे न्यू की रियो कि वा भैंस सारोनी खाई री, भैंस सारोनी खाई री।" वा जो झाड़ू रहे नी, वा बांगड़ा में भैंस बंदी ने उन्ने वा झाड़ू खींची ली ने वा खाई री, तो वी डोकरा बा उनको वा झाड़ू बतई रिया था। अने छोरा हुन सोची रिया कि हमारा तो धन बतई रिया है, तो सगळा माथे हाथ लगईन रोए, डोकरो भी माथे हाथ लगईन रोए कि कारा लालची ना, एक बार तो ढंग से देखी लेता कि मामलो माजरो कई है। तो असा मामला माजरा लेके इंदर पटेल आपका सामने उपस्थित होए है। मित्र हुण, देखो वीडियो, आनंद लो, इससे हर वीडियो में कई न कई छोटी मोटी बात रे समझवा की, तो समझी भी जाया करो। हूँ सगली बात ज्यादा खुली न की भी नहीं सकतो, क्योंकि म्हाँ पर भी दूसरी तलवार ना लटके है और अपने सोयाबीन ही की है। बाकी सबके नवरात्रि की और पूरा जीवन आपका मंगलमय रहो और रहे और आप इंदर पटेल की वीडियो यूट्यूब पर देखते रहें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय माता दी, जय श्री महाकाल।